What's up, tamang bae? Jumpa lagi deng beta, Olson Production. Kali ini beta kedatangan beta tamang dari Tual. Dia datang ka sini, dia mo carita tentang waktu dong uji nyali di skolah-skolah yang ada di Tual. Bagaimana akang pung carita? Langsung katong maso ka videonya. Tapi sebelum itu, jang lupa subscribe, jang lupa like, bantu beta channel supaya bisa tambah basar. Oke, langsung katong ka videonya. Oke, tamang-tamang, di sini su ada Silver. Silver ini beta tamang dari Tual. Di sini dia mo carita tentang pengalaman mistis yang dia alami, yang dia rasa sewaktu dia masih hidup di dunia. Oke, tamang-tamang, seng perlu banya bacot lai, langsung katong mulai sa. Oke, Silver, tadi kan se bilang kalo macam se deng se tamang-tamang tu kong pernah biking penjelajahan, eh, bukan penjelajahan, tadi apa? Nyali. Uji nyali, uji nyali di skolah-skolah tu. Itu bagaimana tu? Itu sebenarnya itu katong punya, apa, mau bilang rutinitas bukan, tapi karena seng ada kerja sa. Seng ada kerja sa, jadi pas katong dulu nongkrong, katong seng tau mo biking apa lai, karna kan setiap hari cuma kerja nongkrong, pulang, nongkrong, pulang, seng jelas begitu. Jadi katong bersepakat untuk pigi uji nyali. Nah, dari situ katong tanya satu-satu, dong bilang kata dong mau. Kebetulan juga katong pung tamang ada dua orang kalo seng salah. Itu yang dong bisa lia hal-hal begitu. Oke, beta tau yang kemarin. Beta ini kan seng dapa lia, dan seng akan pernah mau. Jadi katong pigi di STM. Jadi katong kebetulan di STM itu katong tamang yang liat, yang bisa liat barang ini, itu dia sekolah di situ. Oh, jadi, iya, dong tau ada petang-petang. Jadi pas katong pigi itu, pas sampe di gerbang STM itu, itu dong kaya su rasa-rasa bagemana begitu. Padahal katong paleng banya orang, katong ada sekitar 15 orang begitu. Deng katong motor masing-masing. Lalu katong pi, katong taru motor luar. Pas katong jalan maso begini, katong pung tamang yang liat ni kan yang bawa muka. Jadi bilang kata, "Sabar dolo, sabar." Dia tahan katong la dia bilang kata, "Katong baru mo rencana datang sa, dong ini su ada. Dong juga su tunggu katong, tunggu katong datang par apa." Jadi katong pung tamang-tamang yang lain ni bilang, katong su panik to. Lalu dong bilang kata, "Eh, bagemana ni, katong bisa maso seng?" "Nah, bisa sa, seng apa-apa. Yang penting kamong barani." Nah, dari situ katong maso. Katong paleng banya maso. Katong maso, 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 tapi katong kaya bagemana ni, katong pung tamang satu ni, dia bilang kata, "Katong maso biking ribut supaya pancing dong kas kaluar." Sadis, sih. Jadi, katong deng percaya diri juga katong. Kong biking lai? Biking. Jagoan. Katong jagoan di sana. Karcis ada. Jadi katong pas ada neri di tal sadap. Pas katong pigi begini, katong ribut di ini. Jadi katong manyanyi-manyanyi, katong pukul-pukul, nunggu pintu-pintu apa? Pintu-pintu kelas. Pukul, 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 pukul. Pas katong karna seng rasa barang itu ada. Katong kaya rasa barang itu dia seng datang, jadi katong niat par mo pulang juga. Bukan mo pulang juga, katong kaluar dari situ lalu katong pi cari sekolah laeng. Pas katong pi, pas katong kaluar, di situ langsung dia bilang kata ada orang, tapi katong dari tadi. Lalu dia kas tunjuk katong tamang-tamang yang lain ini. Tapi dia kas tunjuk kaya bagemana, dong bilang, seng tau itu mitos juga, tapi dong bilang dari bawa ketia ini. Iya sih. Yang orang yang dapa lia, katong lia dari dong bawa ketia gitu. Bau ketia. Lalu se tamang pake deodoran bagus sih. Kebetulan Rexona. Eh, mantap. Rexona selalu di depan. Ya, oke, depan, depan bagaimana? Eh, itu Yamaha. Oke, lanjut. Nah, dari situ sudah katong penasaran, jadi dia tanya kata, "Kamong mau lia seng? Nanti beta kas tunju." Lalu katong lihat, tapi cuma berapa orang sa yang bisa lihat. Dia juga harus yang percaya, tapi percaya-percaya saja. Nah, tapi karena katong juga rasa hal aneh di situ, ada di situ, di pu apa? Suasana su beda. Di pu energi, energi. Oh, energi. Nah, dari situ sudah langsung, karena kebetulan anak-anak banyak juga yang lihat di katong tamang bawa begitu, ada dua orang. Iya. Jadi dong lihat, ada. Dong bilang ada. Baru pas katong ancang-ancang mo bale, itu langsung pohon kaya bagara, kaya orang goyang begitu. Ya. Pohong-pohong yang biasa di skola-skola yang dia pung daun kecil-kecil itu. Yang nanti akang, oh, kalau yang beta kira pung basar-basar, kecil-kecil daun saja. Daun yang kuning, kalau su kuning akang jatuh biasa. Iya, tahu, ya. Nah, itu. Pohon itu daun kuning. Iya. Lalu, lalu? Lalu, pas katong pas jalan bale langsung akang kaya ada orang pegang akang lalu goyang. Jadi akang bunyi kaya begitulah. Iya, pokoknya dia bunyi, nah, itu sudah. Nah, dari situ, karena mungkin katong tamang yang lain ni bilang kata lebih jalan cepat sudah. Katong jalan cepat itu, katong kabur dari sekolah itu. Terus seng ada niat par, setelah katong datang par ganggu. Lalu anak-anak yang lain seharusnya yang bersyukur yang lia, yang lebih bersyukur juga yang seng lia. Iya sih, tidur aman. Pas dari habis beli smoke, katong masuk di dalam sekolah. Itu kebetulan sekolah itu kan, apa, akang kunci lah. Jadi katong mana mungkin jahat juga, jadi lompat lah, lompat pagar itu. Dari situ katong pas masuk kampus, eh, masuk kampus, masuk sekolah itu. Dari situ katong turun situ kan semua gelap. Yang terang cuma pas masuk itu saja. Di bagian belakang-belakang semua su gelap. Nyala lampu. Ya, pas katong turun, lalu dong bilang kata di sini kan ada yang, dong bilang kata bunuh diri ka. Oh, yang gantung diri di sekolah tuh. Dia berdiri tergantung, itu sudah. Ih, kayak jempol, ya. Situ langsung, nah, katong jalan, pas jalan naik itu, katong memang kebetulan ada hampir semua mo naik di atas. Ya. Tapi sampe di tanga-tanga situ, dia bilang kata, "Seng, kamong tiga naik ka muka, kamong tiga naik cek sana." Jadi yang naik itu, beta teman yang dua orang yang dapa lia ini, tambah dong tamang Andro. Lalu dong tiga naik, lalu di kelas paling ujung, di kelas samping tangga, tapi bagian atas. Baru kan kursi semua di atas meja to? Kan kebiasaan dong manyimpang, piket to, piket. Iya. Manyimpang aja tetap kursi. Kursi atas meja. Lalu, tapi di kursi paling balakang sekali, sebelah kanan, paling balakang sekali tu akang taturun. Akang taturun sendiri. Nah, di situ dong dapa lia dia dudu. Baru tunggu sini. Jadi dia dudu, langsung katong tamang bilang kata, karena pas dia lia, langsung dipanggil, dia bilang kata, "Ridwan," kata, "mau masuk ke sini." Bilang kata, langsung katong tamang satu bilang kata, "Woi, barang ada nih." Dia bilang katong di lapangan tuh, dari atas. Lalu katong semua naik. Katong semua naik, lalu katong semua naik dulu diam-diam sa. Tapi katong yang masuk kelas, dia bilang kata, "Ada kelas itu." Dia dudu di paling ini sekali, yang kursi turun sendiri. Lalu teman-teman bilang di lapis kan, biasa lihat-lihat. Nah, dari situ langsung katong bilang kata, nah, katong bilang katong bicara deng dia bae-bae, katong tanya-tanya. Dong ini kan udah barani, jadi dong biasa-biasa to. Jadi dong maso lah. Dong maso, dong bicara. Dong tanya-tanya dia pung nama. Dia nama siapa? Dia pung nama tu Marsha. Itu bicara, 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 langsung seng tau dong tiga sana bicara apa deng dia. Dong turun. Dong bilang katong turun, turun sudah. Dong bilang, terus mau bicara-bicara nih. Langsung bale sudah. Terus katong bale dari situ. Kebetulan dia bilang par sapa? Dia bilang par Andro ka? Eh, bukan, dia bilang par Wildan, tamang Wildan. Kata, dia ini ada suka satu orang. Katong satu orang, di antara katong satu orang. Ya, kamong yang datang tuh. Lalu dia bilang kata, dong tanya dia to. Sapa? Jadi suka sapa? Nah, pokoknya dia tinggi-tinggi, putih-putih. Kebetulan yang tinggi dua orang, beta deng David yang dapa lia nih. Nah, tapi beta kan seng masuk dalam. Beta kan di luar saja. Dia yang tinggi-tinggi, putih-putih. Langsung katong pulang. Ya. Katong kumpul lah, katong bicara-bicara, bicara apa. Nah, kaget begini. Dia kata, tapi ada tu dia ada bilang kata, dia ada suka satu orang di sini. Saya bilang, "Katanya barang," dia bilang, "Apa?" Dia bilang, "Dia suka apa? Teman-teman satu itu, dia tinggi-tinggi, putih-putih." Mati banyak. Dari situ langsung dia bilang kata, "Silver ko kapa." Mati. Beta bilang, "Beta seng putih, beta biasa-biasa saja." Lalu beta bilang, "Lalu sapa yang tinggi-tinggi putih-putih, cuma ko saja yang tinggi dari kita semua?" Lalu dia kata, "Seng tau. Saya percaya ini." Bilang, bilang, "Jang sampe David." David kan ada tadi masuk, langsung bilang kata, "Oh iya, David." Langsung katong semua pigi dia. Katong cari David ini. Nah, David datang. Lalu David bilang kata, perempuan itu ada iko David, iko David ini di rumah. Nah, dia iko-iko David, tapi David ini kan malas-malas tau sa to, malas tau deng barang-barang itu. Jadi David bilang kata, jadi iko David, tapi David seng pastiu-pastiu deng dia, David tau, tapi David seng pastiu-pastiu. Cuma karna berapa hari kemudian itu kan langsung David kayak rasa 2 hari ke 3 hari itu kan David merasa terganggu to. Lalu David mama juga dapa lia dia. Oke, turunan dari dia mama. Dia mama dapa lia dia, dia mama tanya, "Biking apa di sini?" "Kan beta iko David." Lalu? Dia mama usir kembali. Pulang. Perempuan itu. Perempuan itu pulang. Bilang kata, "Ko stop ganggu saya pung ana." Saya pung ana seng salah apa-apa, seng tau apa-apa to. Yang iko dia. Satu hal kata, "Dong ada biking apa-apa ni. Dong ada pigi baru cek dia ni." Lalu katong, aduh, cicak ada, iko. Nah, dari situ langsung dia pigi, dia bukan pigi David le. Dia pigi di Andro. Oh, iya. Dia iko Andro nih. Yang katong tamang yang dua tiga orang. Dua tiga orang, yang dua orang dapa lia, yang satu nih seng dapa lia, jadi dia masuk, Andro. Tapi dia masuk saja. Lalu, dia masuk iko Andro. Pas dia masuk, bukan dia masuk iko Andro, dia iko Andro pi di Andro pung rumah. Katong pulang dari situ, memang dia ada lagi. Katong dudu bicara deng David itu dia ada. Lalu pas pulang dari situ, David pulang ke rumah, perempuan seng ikut. Perempuan ni kembali Andro, karna dia su pusing to. Jadi pas dia iko Andro, langsung dia bilang kata, sampe di Andro pung kamar, seng tau dong dua bicara. Mungkin Andro su dapa lia dia, atau mungkin Andro rasa dia ada. Dong dua Andro bicara. Lalu? Dong dua Andro bicara katanya, kata ini, "Beta nginap di sini dolo ka? Beta deng ko dolo ka? Barang ko tamang mama usir saya ka." Begitu. Oke, tamang-tamang, beta rasa sampe situ saja dolo kapa. Kalo macam kamong penasaran, jang lupa subscribe, jang lupa like, nyalakan itu, apa? Lonceng tu supaya kalo macam akang ada lanjutan nanti dari video ini. Karna beta rasa ini paling menarik skali par ditonton to. Oke, tamang-tamang, itu sa sekian dari katong pung video kali ini. Beta Elson Production deng beta Sylvester. Peace out. Katong tanya dong to, kata, "Dapa lia Andro ka seng?" Lalu dong bilang begini, "Tadi Andro lewat sini. Pertama dia lewat sendiri. Trus dia bale, dia gonceng perempuan. Tapi katong seng tau itu sapa. Katong suara, tapi dia seng suara katong."